कलाकार नगिना जोशी नेपाल भाषा संकिपा ख्यःया छम्ह पुलांम्ह कलाकार खःसा छम्ह नांजाःम्ह म्ये हालामि नं खः। नेपाल भाषाया थीथी संकिपाय् वय्‌कलं आपालं अभिनय यानादी धुंकूगु दु। कलाकार नगिना जोशी नांजाःम्ह संगीतकर्मी द्वारिकालाल जोशीया जहान खःसा अथे हे नांजाःम्ह कलाकार भिन्तुना जोशी, गायिका लसता जोशी लिसें संगीतकर्मी शरद न्हूदँ जोशीया मां खः। ल्यासेबलय् वय्‌कःया लुमन्ति न्ह्यब्वयाच्वना। स्कुलय् 9-10 क्लासबलय् अले क्लासय् टिचरत मवल कि मखु ला, सरपिं मवल कि अले टेबुलय् तबला थानाः म्ये हालीगु मखु ला। सिक्क हाहू याये माःपिं का, उकी नं लिडर हे धाःसां जिउगु जि स्वम्ह। जि स्वम्ह हे म्ये हाल कि दक्वस्यां म्ये हालाहइ मखु ला, ताइगु। अले स्कुलं छुट्टी जुयाः ल्याहां वयेबलय् लँय्, व कान्ति स्कुलय् ब्वनागु, मिस्तय् व मखु ला, कन्या स्कुल धाःम्ह कान्ति स्कुलय् ब्वनागु। अन स्कुलं ल्याहां कि मिजंत पिने च्वनी। पियाच्वनीगु छु। पियाच्वनी, अले लँ दुच्छि जिमि न्यासे वने फइ मखु का, जिस्के याइ। हेमा मालिनी वल धायेगु मखु ला, पलाः छिनाः वने थाकुइगु बात नि। अन प्याकुं चाहिँ नि झोछेँ तक थ्यंक वाट वाट कंकाय् त नि व बसन्तपुर नं जुयाबलय् उलि थाकु का। लिउलिउ वइगु छु मनूत। गुम्हय्‌सं छु धाइ, गुम्हय्‌सं छु धाइ। अय् खँ ल्हानाच्वनीगु ला। अन खासय् चाहिँ नि ओमबहाल त्वालय् ला जिं धायेगु खःसा मनूतय्‌सं, मिस्तय्‌सं चाहिँ नक नक पाइन्ट मन्ह्याःबलय् जिं चाहिँ नि हिप खनेदय्‌क चाहिँ पाइन्ट न्ह्याःगु, वसः चाहिँ नि मखु ला एकदमै व गन्जी थें याःपट्टि चट्ट ठ्याक्क फिट मखु ला। अले उखे चाहिँ नि हिप खनेदय्‌क चाहिँ नि पाइन्ट न्ह्याःगु का। अले स्कर्ट फ्यूसां चाहिँ नि आः थौंकन्हय् जिं स्वयेबलय् व स्कर्ट फ्यूपिं मनूत खनाः जितः मछालसे च्वं दु नि। व स्कर्ट चाहिँ जिं चाहिँ फी धुन का न्हापा। थः चाहिँ भतिचा ज्या नं सःगुलिं व कटिङ किटिङ याना यात। कापः टुक्रा छगू प्यकुंलाः दत कि ललित ध्यनाः स्कर्ट दय्‌के सः। अले चिचाहाकःगु स्कर्ट फिनाः चाहिँ जुइ मखु ला। एकेडेमी नकतिनि नकतिनि वनागु। अले जि सुटिङ धइगु चिज छु धइगु मस्यू का ना। सुटिङ धइगु छु धइगु चिज मस्यूलिं यानाः जिं व बसन्त सरयात, बसन्त सर जि छकः सुटिङ धाःगु छकः गय् छकः स्वये मास्ति वल। गय् यात सुटिङ धाइ धया। ठीक दु, आः जिमि छगू सुटिङ जुइत्यंगु दु। व त आइतबार खः। छ स्वः वय्‌सा गोकर्णय् वयाः स्वः वा। आः उबलय् तुइसे च्वं बेली बटन पाइन्ट, ह्याउँसे च्वं थन ठ्याक्क चिउ, अन ठ्याक्क चिउ, ल्हातिइ नं चिउ, थन चिउ। ह्याउँसे च्वं व तुइसे च्वं पाइन्ट का, गुलि चाहिँ नि न्ह्यइपुसे च्वंगु कलर मखु ला। अले जि चाहिँ नि गोकर्णय् वनाः व सुटिङ स्वः वना। अले स्वः वनाबलय् चाहिँ नि अन फेतुनाः छथाय्‌लाक सुंक च्वना, अले म्युजिक हाय्‌कल छु। ठट्ठासन एकदम ट्विस्ट यायेगु नि यायेगु। ल्यासे ल्याय्‌म्हत यक्व सति दौ दौ नि मखु ला, व म्ये हाय्‌कल कि मिस्त दक्वं घर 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 प्याखं ल्हुइगु। अले व प्याखं ल्हुयाच्वंबलय् जिं ला छु यायेगु, सुटिङ धइगु थथे खनी का, प्याखं ल्हुइगु थथे खनी का। व क्यामेरा किमेरा हे जि व मतलब मरु नि, जिं छु स्यू मखु व क्यामेरा खिचे याइगु। अले व सुटिङ चाहिँ नि स्वयाच्वं स्वयाच्वं चाहिँ नि अले चाहिँ नि उखेपट्टि चाहिँ नि प्रोड्युसर चाहिँ नि थ्व फोटो कन्सर्न दाइ, थापा दाइ हला। अले व दाइनं चाहिँ छु धाल, ए बसन्त, तिमीले त्यो दार्जिलिङबाट ल्याएको केटी भने यही हो कि क्या हो धकाः चाहिँ नि न्यन हँ धकाः बसन्त सरं चाहिँ जितः धयादिल मखु ला। अले होइन, थन हे च्वंम्ह खः धकाः ला क्या धया मखु ला। अले वयात छकः ट्राइ दिऊँ नि थ्व प्याखनय्, छकः वयात छकः प्याखं ल्हुइकि ले धाल। अले जितः चाहिँ बसन्त सरं वयाः, ए, छ छकः पिक्चर चाहिँ छकः प्याखं ल्हुयाब्यु। प्याखं ल्हुयाब्यु मखु ला। व म्ये हालाच्वन ले छ प्याखं ल्हुयाब्यु ले धकाः धाल ला। अले म्युजिक हाय्‌कल, प्याखं पिकं घर कि प्याखं पिकं ल्हुये। प्याखं नं ल्हुइ ला, सिक्क हे मछाल का जितः चाहिँ नि, गन कति गइका कि कलाकारत ल्हुयाच्वन, जि ला कलाकार हे बांलाक मजू नि। अले प्याखं छकः एस सना मछाल, जि ला बिचं स्वाट्ट बिस्युं वया। बिस्युं वयाबलय् इमि स्यन खनी का नि मखु ला, बिचय् बिस्युं वये मज्यू। स्यन। थथे बिस्युं वये मज्यू मखु ला धाल। जितः म्हाः, जितः एकदमै म्हाः का नि थ्व, म्ये हाय्‌कल, हानं बन्द यात, हानं प्याखं ल्हुइकल, थथे यानाच्वन। कट कट जुयाच्वंगु खनी मखु ला। बसन्त सर, छं छुं याये म्वाः, यसो चाहिँ छ थन छथाय्‌लाक फेतु। छं चाहिँ व आक्वा छगू कयाः, छं सर्बत घट्ट आक्वा धाल। अले सिसि बिल, अले जिं सिसि कयाः व आक्वा घट घट घट। आसे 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 धाल का ला। आसे धाल ध्यान थकल। आः झी ला नेवाःपिं ला के जुया। त्वँ त्वँ धाल, नेम्ति नेम्ति धाइबलय् ला सिक्क हे मछाल का ना। न, न, नेम्ति नेम्ति धाःथें दु नि। अले जितः सिक्क हे मछासे च्वन बा। अले व एक त्वना, एक हानं त्वँ धाःबलय् त्वने मछासे च्वंगु दु नि हला। व एकदम हानं छकः त्वना, हानं छकः त्वँ। अब खिचे यानाच्वंगु जिं होश हे मदु। अब घर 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 त्वना अले टक्क दिल। त म्वाःल म्वाःल सिधल, छं छुं नं याये म्वाःल। आः छं छगू सिन चाहिँ छु धाःसा छं गाडी छकः च्वना नि धाल। आः व नापं व झी ध्याकु बनिया पसलय्‌म्ह छम्ह नकतिनि ल्याय्‌म्ह पतिक नां नि ला मस्यू ला। अले वं चाहिँ गाडी चले यानाः, तुइसे च्वं गाडी चले यानाः स्वाट्ट वल। अले जितः उखे फेतुकाः न्ह्यःने तल का। आः व मिजंलिसे झी च्वनेमाःबलय् जितः गज्याःगु मछासे अप्ठ्यारो ला। आः मिसा मिजं धइगु न्हापा नापनाप जुइ सिक्क हे अप्ठ्यारो। अले व च्वने जितः न्ह्यःने तयाः चाहिँ नि यंकल। आः स्वयेबलय् चाहिँ जिपिं निम्ह यःत्यःपिं थें च्वन का धाल। जितः उलि हे मछिंसे च्वन का ला। अले मोटरय् यंकाः छु गोकर्णय् व सिमा सिमा दुथासं गाडी घर्र हयाः चाहिँ टक्क दिकूबलय् चाहिँ नि, अले छम्ह मिसां चाहिँ नि छगू ट्रेलय् व आक्वा फ्यान्टा सिसि तयाः जितः खापा चाय्‌काः जि मोटरं पिहां वयेगु नि। मोटर ब्वां वः टक्क बिसा कि जि व कया ठीक टोंपडी व न्हाचः पडी पहिले सिन नाप व भरे आः मनि मखु ला। जिं व नं मस्यू का गात छगू सिन चिल ला। आः व सुटिङ स्वः वने माल, व फिल्म बी हिरोइन ब्यागुन काल। अले एकेडेमी अफिस जुल, अले अफिस वनेबलय् त्रिचन्द्र क्याम्पस बी मनूत व घण्टाघर थाय् पहले जन्ना। ले जैसे मफ करिला, आक्वा फ्यान्टा हयो का, छियाउ का। जितः व स्कुल नं काटे यातला, थुलि चुकुट सास्ती जुल कि थुलि चुकुट सास्ती जुल कि न स्कुल वनेत जु नि। व रत्नपार्कं जि व एकेडेमी तक वनेत जितः थाकु। उलि जिस्के याइगु मनूतय्‌सं न्हापा। आः ला थौंकन्हय् गुजो बांलाक ला मनूतय्‌सं नि, अले जिस्के यायेगु चलन मरे धुंकल। न्हापा ला छुं छुं नृत्य जुल कि मिजंतय्‌सं छकः नतु यायेमाःसां, छु रे, जन्माद्यः न्ह्यःने छकः ठेक्क वंघलय् पसः बिसः वन। मिजंसं ल्यू ल्यू वया कति बज्यो, कति बज्यो धाल, छु रे, जिं नं त यति बज्यो नं धाये फु मखु का, मखु ला, न्हापायापिं मनूत नि। आः जूसा ला यति बज्यो धाइ नि ला। कति बज्यो, कति बज्यो, ल्यू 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 वइ। अले जिपिं ला ग्याना पासा हो, जि ला भागा भागा बिस्युं वनीगु नि, यति बज्यो धाये फु मखुत नि। उलि चाहिँ। अले छम्ह मनू नं, अथे पासा छम्ह, स्कुलय् पासा जूपिं निम्ह सिक्क मिले जूपिं पासा पसः वया। पसः वया अले थुलि व मखनय् थुलि गिजय् यात कि जितः, व मनू आःतक नं दनि ला, व मनू जिं मस्यू। थुलि थ्व अनक्सां जिमित गिजय् यात कि व मनू नं छु छु धकाः धाल, मखु ला। आः जिमि पसः वने फइ मखुत धयाः सरासर छेँ वना। अन जिमिथाय् छेँ, पिच रोड याये धकाः रोडा लानातःगु दु नि। अले व रोडा निकू स्वकू ज्वना तलय् सुंगू थहां। छिनिके ल्यू ल्यू वः। आः छु याये रे, तलय् जस्ताय् थहां वना, मखु ला। पहिले ती जक झ्यालं क्वस्वया। अले कुने हिति न्ह्यःने अन हेला गवया प्याज मिजं। अले ला तं प्याहां वः छु नि, तलय् जस्ताय् व रोडा छौ न्यू जन्जिलो, अले तलय् जस्ताय् वना, अले रोडां कय्‌कल छु। कय्‌का जस्ताय् थपक्क गफला च्वं च्वना, हला। अले बल गफया जाका थुना मरो। अले व लिबा व मनू नापलाना हला, ए, व मिसा जिस्के याःम्ह नि, व अपां कय्‌का हल धाल बा। ध्यबा दत कि साइकल व थ्व खिचापुखुली वनेथाय् दइ नि, अन वना चाहिँ नि व ध्यबा दत कि साइकल गया, अले व चौर, जिमि छेँ न्ह्यःने चौरय् साइकल गया। गया सःसं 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 जिमि तःधिकःम्ह किजा व जि साइकल गगं गं, अले पासा छम्ह ल्यूने नं तये सः का, तिंख्यलय् वना गयेगु साइकल। अले साइकल गगं गगं छन्हु चाहिँ गये सल, तसकं गये सये धुंकल, ल्यूने मनू तया नं गये सये धुंकल, पासा छम्ह ल्यूने तया। अले जिमि किजा चाहिँ छु, पवित्र छु धाल धाःसा, झीसं सिंहदरबारपट्टि क्वहां वनेबलय् भद्रकाली नं मज्यू धाल। कास कारगा तया। अले पवित्र छगः साइकल, जि छगः साइकल। अले व सिंहदरबार भयो, गर्दिदा मस्यू कि व उलि पाःलु धइगु मस्यू दे। भद्रकाली ल्यूने व पाःलु खनी मस्यू। साइकल ला गया वना, सार साइकल गया वना, एकदम स्पिड ब्वां वन छु साइकल। थज्याःगु साइकल ब्वां वन कि थामे याये फइ थें हे मच्वन वल नि। आः लँ नं शून्य, छुं दु मखु, जिमि पासा चाहिँ चप्पल लाकां न्ह्यानातल हला। ए नगिना, जिगु चप्पल कुतुं वन धाल हला। चप्पल कुतुं वन धाल, झ्याक्क ब्रेक ज्वना, अन निम्हं ट्याङ्ग्रा पुल। साइकलं फातां पुलागु नं। साइकलं फार, सार्की धाल मखु ला, ते सार्की वया लाकां काः वन, जितेन ठेक जाया। साइकलयागु ह्यान्डिल ला उपट्टि फःस्वल छु ठ्याक्क। आः सित का, आः थ्व बालं कयागु यो साइकल, आः जिमि ला ठीक न्ह्यखन याये मसः ला, व साइकलयागु उपट्टि उल्टा जुल छु ठ्याक्क ह्यान्डिल। ह्यान्डिल उल्टा जुल, आः छु याये रे, गया वना का। अले अन ला व सिपाहीत वया ला। क्या हो, साइकलले त आफूलाई चढ्यो कि क्या हो रे धकाः धाल बा। आः जिमि ला छे, ग्याना ग्याना व पुलिस त, व अबलय् आः छुं धाइ ला रे। अप्पा छकू कया भ्वांग मिंक कय्‌का बिया जिं अप्पां। भ्वांग कय्‌का साथ कि ला न्ह्यःखः जुल छु साइकल। साइकल न्ह्यःखः जुल हला। 50 सालय् जिं लाइसेन्स कया नं, मखु ला। अले व मोटरसाइकल गया वयेबलय् नक नक दि व मस्त मस्तय्‌सं जिस्के याइगु चाहिँ। आः एक स्वइ कि नि। ओहो, मिसां मोटरसाइकल गयो रे धकाः नि। उबलय् तक एना स्वइ का 50 सालय्। एक स्वइ अले। ए, के हेरेको? तिमी जत्रो त मेरो छोराछोरी हिजो धैनी बिनी त नि। आः जिस्के। सुसै हिजो, मखु ला। कला क्षेत्रय् खास ला मां बाया भतिचा एकदम इन्ट्रेस्टपिं जुल, मखु ला, बाया छम्ह कलाकार हे जुल। उकिसनं आः मां नं एकदमै थ्व प्याखं पिखं धाल कि यः, मखु ला, यःम्ह जुल। अले जितः चाहिँ प्याखं पिखं लित चाहिँ छुं याव चाहिँ प्रब्लम चाहिँ मवः। न्हापा ला 8 क्लास पास जुल कि नर्स नं जुइ ज्यू, एयर होस्टेस नं जुइ ज्यू, मखु ला। एयर होस्टेस जुइपट्टि लाइनय् वना। अले जाँच बिया, थन आरएनएसीया जाँच बिया थ्व न्यु रोडय् हला। जाँच बिया तुरुन्तय् पास हुँ जि। ला, तुरुन्तय् पास हुँ। अले अन झिथाय् झोसें चाहिँ छम्ह स्टेवार्ड दाइ छम्ह ला, आः व दाइनं छ का छन्त कन्हय् थें गाडीं काः वइ का नि धाःबलय् आः जि गन वने नि दि का। जिमि बायात कं वया मरो। जिमि मां छमेस्त चाहिँ कन्भिन्स याना, जि थ्व वनी, ए वनी का। थ्व अले ला मसिबा, छ याकः म्ह्याय् जुया चाहिँ थथे मनूतय्‌सं खलात एयर होस्टेस जुया थें वनी नं भाला ला भाला धाल। आः ग्याः ग्याः ला, आः कन्हय् छन्त काः वइ धाःबलय् जि ला बिस्युं वन, बिसिन्जनो यो यो यामा कौन या। अले वया मवना छ्वया।